Brrr, is dat en kollen Nacht west. Moder kummt in Lisas Kamer un maakt hör lüttje Dochter waak. „Lisa“, seggt de Moder, „stah op un kiek na buten. Ik hebb en Överraschung för di.“ Lisa is noch heel mööd, aver se mag Överraschungen geern un steiht op un kiekt ut dat Fenster van hör Slaapkamer. „Jungedi, dat hett sneet! Ik will glieks na buten un en groten Sneekeerl boen.“ Dat lüttje Wicht freit sük düchtig un smitt hör Kleer an. „Treck di moi warm an, Lisa. Buten is dat düchtig koolt“, höört se hör Moder noch ropen. En Büx un en dicken Pullover sallen woll warm genoog ween, denkt sük Lisa un rennt na buten. Se boot glieks drup los un al bold is hör grote Sneekeerl kloor. Heel stolt is se nu. „Brrr, nu is mi doch en bietje koolt worrn“, seggt Lisa an sük sülvst. Se geiht weer in't Huus un hör Moder sücht gliek an hör blau Lippen, dat Lisa koolt worrn is. Trillen deit dat lüttje Wicht ok noch. „Lisa, mien leve Wicht, du büst ja heel dörklöömt. Ik hebb di doch seggt, dat dat koolt is. Aver goot, nu musst du di flink weer opwarmen. Dorför hebb ik en Idee. Ik maak di en heten Kinnerpunsch.“ „Juhu!“ Lisa freit sük un helpt hör Moder bi dat Vörbereiden. Dat Rezept för dat lecker Drinken geiht heel eenfach. Man bruukt en halven Liter Tee, Waldbeern of en annern Fruchtsoort, en Viddel Liter Appelsaft, acht Nelken, en Stang Kaneel, de Saft van en Zitroon, de Saft van en halven Appelsien un brunen Zucker. So vööl as man geern mag. Nu eenfach all tosamen in en groten Pott smieten, warm maken, trecken laten un denn is de Punsch al kloor. Lisa un hör Moder setten sük vör de warm Avend un drinken hör smucke Punsch. „Mama, dat smeckt aver goot. Un warm is mi nu ok weer.“ Lisa lacht. Un tosamen mit hör Moder kiekt se ut dat Fenster un se bekieken Lisas wunnerbor Sneekeerl.